Bondzo a tui, patèjan, patèjan-ne tot outour du Mont Blanc, adon patèjan francoprovençal ou arpitan. Dza que o animatour de Radio Arpitania, que n'on pou achebén dé Radio Arpitania, avoué e j'assan pluto itawien. Vo je souéto a bienvenoua po sta émission Minlang 20. Yo parlo o patoué de Chavièje, damou Chion, en Vaoui, chou o Rouno. Cha prou que no chin ouvert a tui e patoué, bien sûr nous sommes ouverts à tous les patois, ma dabor que reisto pe o canton du Vaoui, chouin, chouin de tsouje chou o Vaoui que no fejin chou Radio Arpitania. Pendin e vacanse, tandjou e vacanse, e ben, i pouri tsandji. Por ora, no ouen no je concentra chou chin que che pacha l'a pa gran tin de chin. I noouéi du patoué. E ben, deridamin, l'a jou davoue tsouje que che conto. O 4 de mé 2017, donc, e Faierou de Bagne l'an organijia un apremièdzo de patoué. Un'atra tsouja en rapor avoué o patoué, chon ita i concert du Cou Vaouijan di Patèjan, les concerts du Chœur valaisan des patoisants. Chon ita organijia o 26 de mé e o 1er d'avri. I prumié adon ire ba pe Martini, i secon amou en Oenna, Evolène. Ora, una trejiéma tsouja en rapor avoué a feita quadriennale da FRIP ba pe Yverdon. N'en rechiu una demanda d'inscription e una demanda d'animation. Tote e j'association l'an rechiu chin, normalamin, e poué l'a un délé tan qu'a fin du mi d'avri po vo j'inscrire. Adon, oubla pa. N'oubliez pas de vous inscrire pour le séjour et les animations à la fête quadriennale du patois à Yverdon. Sta feita va étre a fin du mi de setembre, à la fin du mois de septembre, o 23 e o 24 de setembro. Bon, l'é tote po noé. Adon, en reien avoué sti apremièdzo pe Bruzon, i djon probablamin Bruzon amoué. Adon, pe a valaye de Bagne, de avo e vignon e bon fromadzo du Vaoui, que vo cognètre putétre. En particulier po fére a rucha, pour faire la raclette. N'en enregistra sta vela e n'en troa tote sorte de documin chou a mediateca du Vaoui. Che vo cognètre pa onco, l'é ija, l'é enno, come an djon e j'Oenna, les Evolénards, e j'Eréminsa e Nendi, l'é enno de troa des archives chou internet, vo je fo a archive, avoué un s, .memovs.ch. Ma po introduccion de sti apremièdzo, come an djon e Bagnà, no dejen apréi dena, po sti apremièdzo de patoué, l'a Laurent Burcher, que ben de dzin cognèchon dja, que va prejenta e Faierou, e Faierou de Bagne, come an djon lo. I Faierou vo djon bonjour. Bonjour. Vo souèton de passa un apremièdzo tot cen qu'i a de plu plaisan. Hein ? Gran marsi de venî soutenî sa société que prin de tofio, que prin de tofio po mantenî o patoué. Ne sé pa de sé brunabo que ça me passe à Guillaume, hein. Ouè, comme on ou, i jénérachon que vignon d'arano se rappelasse de ceu que an passó dyan. E faierou chan chen que ouon, e ouon se rappelà fou que iron dean lou. Les faïeroux, c'est-à-dire les bergers, savent ce qu'ils se veulent, c'est-à-dire soutenir le patois et se rappeler ceux qui sont venus avant eux. Yo t'ai pris et yo va le programme d'aujourd'hui, hein ? T'as pris le nom, pardon. Eh ben, nous, c'est comme ça, puis ça peut. On a bon aval de chanteur. De femèle, de mâle, son bien partadjà. Ouè. Tsanton bien, y a de socialiste, de radicau, de conservateur, y a de tot. Après, là, y a on texte de Willy Farre. On di on texte de Willy Farre. Quoi, il te, de, lu, de, il pèse. De cinq, Rafi Moulin. Vous connaissez Rafi Moulin ? Non. C'est que, sur les 42 ans, il doit avoir eu à rien faire. Celui qui est resté 42 ans à Verbier sans rien faire. Ah, il est facteur. Il était facteur. Après ça, ben, il y a la première pièce. Et après la première pièce, on a 10 minutes, pendant le laveur. Ce qu'on sait. Po no j'abéda, fou que l'an chi, pour nous abreuver, ceux qui ont soif. Mé i Bagnà qu'an pa sa son onco pa su sta terra, hein. Ma e Bagnà que l'an pa chi chon pa onco chou sta terra, mais les Bagnards qui n'ont pas soif ne sont pas encore sur cette terre. A seconda partia, eh ben, no commence avoué flûte. I seconda partia, Henri avoué é flute, adon, fou que dzoue on dan muzeca botse ou menétri, comme dijion é j'ancien. Xavier Jean. Adon, y in a mémo oun que vën du Coté. Vën de loin. Y a on de Vince, on du Coté, on de Wortieu, é y a dou Brognon du Reveux. Mé vouai, y a pâ, y a rin que sin. On peut faire. Apré, y a on secon tèxte. On secon tèxte, on li on tèxte de Louis Gailland, que va étre lu, puis ça va bouillir, ne lit. É apré sin, bin, y a a seconda pièce. Le gran programme, hein. Faut s'en topper, hein. I san to pè cou, ils savent tout par cœur. A seconda pièce, au parc. Voilà. Quand il est au deux, pour ça qu'il est au Marcos, il papa. On a eu là. Alors, il va dire ce qu'on appelle les noms. Gran marsi, é poui tan qu'à cœur. Adon, dyan que d'inrayé a pièce, y a on tèxte, on deuxième tèxte, y ara pâ de souci. É bin, don, sin que sa, de noutre tin, chauffe la paille. No sin todion pressó, no vouin todion pië fo. À force de pinsâ à vouai é à deman, À force de penser à maintenant et à demain, n'a pâ mé o tin de radâ sin que s'è passó yè. On n'a plus le temps de regarder ce qui s'est passé hier. On peu pâ arétâ istoère du mondo, ni pâ arétâ o progrè. Y a can mémo de grô avantâdzo. Mé de tin-z-in tin, no fi de bin de prédjé du vieu tin. Mais de temps en temps, cela nous fait du bien de parler du vieux temps. Rin qu'in patoué no totse dyan o tieu é no-z-adjota avoui plézi. Marsi, amin du patoué, de vouai o inpatsyé de mourî. Marsi de bon tieu, vouai. Dyon que saré troua tâ. On dzo é noutre dèssindan prédzeran to come no pâ fran, poui in anglé. Trovéran pâ mé i mo po dëre simplamin i tsouze d'a via de tui dzo. Ivoue, o pan, o traó, amou, é bin, o vei. On dzo, o langâdzo di-z-anchien saré complètamin ublo. On dzo, vouai, di que sin arevèche o pië tâ possiblo. Nous voulons que cela arrive, donc que le patois disparaisse, le plus tard possible. Sin, o tèxte de Willy Ferrez, metu in patoué de Bagne pè o gordu que a prédjya pieu. Mis en patois de Bagnes par le bavard qui vient de parler avant. Laurent Burcher. Adon, dyan que d'inrayé a pièce, va lire on tèxte, on donne on tèxte, y ara pâ de souci. É bin, non. Sin que sa, de noutre tin, chauffe la paille. No sin todion pressó, no vouin todion pië fo. À force de pinsâ à vouai é à deman, À force de penser à maintenant et à demain, n'a pâ mé o tin de radâ sin que s'è passó yè. On n'a plus le temps de regarder ce qui s'est passé hier. On peu pâ arétâ istoère du mondo, ni pâ arétâ o progrè. Y a can mémo de grô avantâdzo. Mé de tin-z-in tin, no fi de bin de prédjé du vieu tin. Mais de temps en temps, cela nous fait du bien de parler du vieux temps. Rin qu'in patoué no totse dyan o tieu é no-z-adjota avoui plézi. Marsi, amin du patoué, de vouai o inpatsyé de mourî. Marsi de bon tieu, vouai. Dyon que saré troua tâ. On dzo é noutre dèssindan prédzeran to come no pâ fran, poui in anglé. Trovéran pâ mé i mo po dëre simplamin i tsouze d'a via de tui dzo. Ivoue, o pan, o traó, amou, é bin, o vei. On dzo, o langâdzo di-z-anchien saré complètamin ublo. On dzo, vouai, di que sin arevèche o pië tâ possiblo. Nous voulons que cela arrive, donc que le patois disparaisse, le plus tard possible. Ça, le texte de Billy Fire, metu in patoué de Bagne pè le gordu qu'a prèdjia a pio. Mis en patois de Bagnes par le bavard qui vient de parler avant. Laurent Burch. Adon, a préjintachon d'a première pièce : Me mâryo. Je me marie. É l'istouère de dâvoue chouère que chambron avoui on frâre. C'est l'histoire de deux sœurs qui habitent ensemble avec un frère. Apri sepâ, ce fille, on dieu là, dieu dit : t'â pâ fé ça, t'â pâ fé ça, t'â pâ tsaplô de bou, t'â pâ ariâ. Tu n'as pas fait ceci, tu n'as pas fait cela, tu n'as pas coupé le bois, tu n'as pas trait les vaches. Ça fé qu'on dzo, a telle amarate que partai d'a baraque. De sorte que, après le souper, il est parti de la maison. Adon, i dâvoue chouère, changer un mardaille. An pâ mé de moulè, mé fayè fîre. Alors, les deux sœurs avaient un problème, elles n'avaient plus de mulet. Que faire ? Mais vous allez voir, Vous allez voir comment ces deux commères ont fait pour s'en sortir. T'â avoui, Marius ? A toi bèlo, moulè, yo y a ouï raillé de na bona ouarba. Na, pâ l'autre. Ah. On châ-te comprindre, tot sin passe en tafir. Y a de trahison que te vin, on comme la main peine. É te ta tîta, bah, il est un gros benon. Il te passe, il va po la reste, il rachète des jeux mal. Na, pâ l'autre. Oh, Marius, qu'é-te que t'arive ? Veux te lâcher un quand à la limite, nos filles portant le fameux à l'intérieur é que no chèin vagon de noutro bor ? É pâ possible d'affilage. Ublâ de bèle monture, ublâ de passer bas. Qu'é-te que che pâche din sta boîte ? Mé Moché Bancar avè baye tan k'a koula o boché. Hein, l'a pa ubló, hein ? Baye, que de baye, sin char. To, tu sé pa, 50 an, i te voit pa, tan k'i sa. Oh, oh. É bon, é bon, se vo vouède tot chaai, i vé, i vé me mariâ. Hein ? Ouais, i vé me mariâ. Oh, lo sai de tot asai, o poti tu sé, ma comme si, zo. Tu te mârie, tu ? Mon Dieu, é-te possible ? Te mariâ a 50 an, â-te perdu a boule, é-te fou que te vin ? Eh bin, ça va, ça va aller comme un enlopi. Dans le fromage, ça va aller. Partan tu vâ pâ i parin, â-te pinsó a sin, hein ? Ne porin pâ parlâ de parintó din la tarama, c'est pas vrai comme la dame, can ça arive po l'éternité. Anmâ, anmâ é kèque tsouje k'on avoui tui i dzo. On i avoui duran a dzornî. On i avoui a radio, a télévision. On i avoui bramin, que po flan, on sâ pa mèin ché que veu dîre. É pourtan, kèque tsouje d'anmâ. Anmâ po pâ itre d'on itre cholè. Anmâ po itre amoché bin. Anmâ po baillé é ofri sa via. Anmâ po cornotre de joué, uto d'ombre chaud. Anmâ po prindre d'in si bri o pié bio de tui i mèinó. On vi pleu que pa éjâi d'anmâ. É por sin que fô de milié de dzo po tote ona via d'amour. Adon oeul, io vo lâcho atiutâ a tsanson Anmâ. Ona tsanson fite pè Frédéric François, adaptó in patoué de Bagne pè Joséphine é Maurice Besse de Chorayé. La chaîne entre deux brasiers, la chaîne entre deux chantiers, arrête la chaîne en vieux pain. É te ua, tu zo, djan a pèta, ou se cabatra, que bon Dieu nos en gardasse. Ta fô, ta fô, i a que io so pocha da mouichene, i ré un étranger, un aguagnon. Ce que pia tro, cha choque, mais quand t'as choque, de don boy là, comme te veux filer un crachin à quoi? Son de conte de Barbabou. I n'a pa u pou dan le critchon pou voué le topé que vous lui êtes. Au point ça, on en a tombé que d'accord demain à 8 heures. T'es qu'à moi me parle au bain montagne, monsieur. Quand te d'avre grandi ali. Fô pa vou étonar si a nion que velon étâ avoui vo. Ou i te mande que poilé que ch'te. Oh, quand même, Rosalie, lé, toi, trois fois. Et au bon Dieu, marche notre Marius. Petite peur, ce qu'attend, mé anco pèl a l'eura. Yo vèj me mariâ. Yo n'é sou de me vèr mèdié pe dou tocade. Dou de mo. Marius, a te fisse. Marius, a te fisse. Marius, ti bon a rin. T'a dépensâ dieu fran é 20 fran, kamatra. Marius, t'a pa dézanoué te vi. Marius, t'a pa vrèyâ nié fé no Cambolit, t'a pa sèyâ propri no Santa Mère, t'a pa vèk que li chekouâ van condomine, t'a kouaré ve cheveu van cor, t'a na koué gorze, t'a me pa é sanze o bacon blan, t'a krapâ van su du petsâ, t'a kromé na sanze du fin. É bin, or, yo é déza tote dou, merde. Yo me mari, aoui Josaphat du Jozo. On peut dire chaque word, yo me mari, yo me mari, é yo me mari. Un piti bocon de mojika ora po parlâ de chen, comin l'é pa ijia de che comprende, poué de partadjé é traô du minadzo entre parin é marin. En d'âtre patoué, é j'omo é é femaoue. Une chanson pour parler des problèmes du partage des tâches ménagères entre hommes et femmes. Le iku Vaouijan di Patejan, diridjâ de Mati, adon Mathieu Constantin, ba pe Martini Bo pe Willy Gédé Chemitier o 26 de mê ou mars 2017. Mati va dabô explicâ que que tsoure chu sta tsanson. On retourne tout près d'ici, à Fully, avec Martin Caron. Alors, comme je le disais tout à l'heure, cette pièce-là est vraiment spécifique à la région de Fully. Quand les fènes vont promener, quand les femmes vont promener, les hommes sont tout embêtés devant le fourneau. Alors, c'est une chanson, vous verrez, humoristique sur le fait que les hommes qui se retrouvent derrière un paquet de spaghettis ne savent pas forcément trop comment s'en sortir. Je vous laisse découvrir ce texte délicieusement piquant pour nos ténors et nos basses dans le carnet que vous avez à disposition. Martin Caron. Mon Dieu, de mon pardieu, mais quel moka, ou y a peu court. Pi que tot dion étouffé. Oh, chin que fô vêre é aouì, bien que de mouillé. Un flamme tombeau. Ce mariage-là, Quentin, é aouì Josaphat di Jojo, qu'a pa mal de savoir que nature que va. É po, mo, qu'a que lo pouco. Un an d'aouì. Un an, bon, t'as souche, de Dieu. Pour lui. Ch'mouche que cojenade de Josaphat, ch'é le meilleur que notre choupa de fave. Eh ben, je trompe. Josaphat. Ouais, Josaphat. Amène pas de journaux et de jolis bruits que yo, cafou. Et son, autant que qui vont pas jouer pendant le camp. Mais, c'est que je sais pas, je n'ai jamais dit. Peut-être en varier que ça. Yo me chante plutôt de rin é tout. Basta, y a petite pomme que de sauter, je n'en ai autant que pour lui attendre, mouchoir. Chin qui avria tite, ch'é le plomai do javatse du Jojon, chin qui a la chute. É poué, a de bio bin, bio mayin, nous sentons. É quoi, sont à mettre un meuble? Bio bien, repos, ne s'a mal d'œil. Tiens, que nous mes affaires, ça parle. Quoi, tu que va, n'oubliez ça, nous soyez pro, que maintenant il y a femme, que maintenant il y a match brouillard, que les carrés ramés de ça, de sauter. Ouais, bah, pourquoi t'es pas dans un tableau, bah, faire la monture, car les moyennes que piate, que nous aurions d'acheter ton œil à plus chaud pas. Non, non, ne pouvait pas être à chaperon. Non, non, non. Y'é rèfléchi. Apré chin, to tè marye, o yo mè maryo. Chin, no pouin pâ étre infinblo. L'è coumin ton idé. T'â avoui, Cyril, y a byin grantin que no verye d'intor. Ouè, ouè. Fé chinblan dè veni por Marius, ma mè chinble pâ di pye malin. No fô pâ dè manèyé dou bon byé. Ouè, ouè, chin que chè maryâ avoué oun di dou. L'è chin que no fô, carcoun que fache to chin rèfléchi é que no balyiche pâ dè tracachèri. Ouè, ma voualà. Ouna granta question. Quinta di dou? No pouin pâ no maryâ tote dou. Ma t'é on pou dzouna, é lui achebin. Na, na, na. Pâ che vito. Che t'é d'acô, no-j-alin teryé on bou. Bin, ch'y a pâ dè... Byintou, no-j-alin teryé on bou. Ma avoué dou bou dè... Ouè, ouè. Alor, cha que tirye le plu grô chè marye. Ouè. Ma no chobre on omo. L'è pâ oncor on dyâblo dè partadjyé chin que chobre. Né pâ, na? Chi oun, chi ôtro, no fô valé é que no cotiche rin. A fait porte de ta jardin, i pantalon ben au ménage, chalon de l'ombre de, la liste de don mariage, mais quand le pas un pédalin, on va balayer son canasson, et près qu'à dessous de ta table, Adam, il chante ses refrains. Foufou, foufou, de son pâté à peine. Foufou, foufou, Dijon me troublera. Foufou, foufou, et je suis le cœur fin, flippé la tite. Ah oui, son d'un foufou. Ch'é byin compri, to justo. No-j-in qu'a fére chi tor dè Marius. Ouè. Que chi que no fô, é bin, chi va fil a fil. É poui, adon, lo dè Cartani, tro byin fran contre no. Côté, quand nous sommes marre d'acheter, entrons. Bouna né, mi bèle damijèle. Bouna né, Cyril. Quinta chorprèja, pléji dè tè vêre. Cha t'atin oubin na. Te vou bêre câque tsouja? Veu-to bêre on vêro, yo véjo brètsi ba a la câva. Oh, soplé, soplé. Lâche-mè alâ bâ mè. Yo cognèicho se tsemin. No fô vito teryé, chin n'è oncor pâ fourni. Ah ouais, allez. Alors. Ou pire, é on piti cou. Ma tu, te râle pâ, hein? Na, na. Adon, tu tè marye, tu. Ma, coumin l'an de, mè chobre a no dou tan qu'in via. Voilà, voilà, mi poura marèna. Fille de pioche à vis. De autre. Te va-te ? T'a pas de manquâ, tu, hein ? T'a to cein que fô, yo que fô. Hein ? Plaise. Ti a beaucoup de neuf. Ouais, ouais. On va prendre, hein. Apré, on pârle de rhumatisme, natsan, le compte, que tu, trois choses quand on è to solè. Coach, t'a pas amâ de bou por étsoudâ lo fornet ? Oh, bin, bin. Y n'é por doze an, è oncora a mi de chin darè, oncora à coûta. Mé, yo poué pas éte to tan de coûte fornet, me fô asse bin me mètre bô por deman. Ouais, ouais, por veré, quand on è to solè, y peut pas, hein. Les hommes parlent en français, les filles en patois. Dis-moi, Nanon, tout ton vrai nom. Tita de nion, biô compagnon. Pourquoi, cher cœur, tant de rigueur ? É vo, moncheu, di tra mouéra. Quitte, ô Nanon, ton cabanon. É on cotyé por le boyé. Ton frais minois, le veux pour moi. Ti pas se bon que mio modzon. Mais nous tous les deux serons heureux. T'embellerai, triste porda. J'ai des écus, à qui veux-tu ? Y a pas d'ardzin po i brave dzin. Je vois, Nanon, ton fin jupon. Ti asse bin on gros crétin. Dans la forêt, tu ne viendrais ? Pou troi pardieu, mon zin bardieu. Mé, é-te vré ? Y avoui de, en pinte, que Marius veu se mariâ. Oh, eh bin, sé contan por li. Alors, fô pas que tu aies ce sur un gros modèle, là, hein. Ça recommence. Un bon job, là. Ouais, le prochain que Dieu. Pas une agoue. En tao. En tao, hein. Mé comèn que te voué fére chin, parin ? Oh, mi poura marèna. Oui, oui, te pa dja. A min que... Que tiens, ce meuble ? Non, non, un pou, tu ne fais pas peur. Elle sa oncora bin, mon Dieu. Justameint, ce que n'a pas bin atendu ta cour. Rosalie a raison. Portan, yé ne trouve, si bon parin, rin contre. Mé nos en faut que suche tofilé, brille sans côté, intsaplâ, ébarnâ, ariâ, gouvernâ, é to, é to, hein. En adon, no no ocuperan, come te dio, di souye, repassâ, remandâ, a bouya, isis, ouais, de to ce qu'y a à fére dan ona baraque, por que moncheu suche satisfé, é bin d'âtre tsouse que son pas dan ce plat. Y a bin trâ de mondo por voui. Ai, vouè a tite d'avansâ, u que vouè fé de se pré. Oh. Y a dza un pâr de dzo que yo vègno a tcheveu. Vouè vouè te jamé demandâ o portse. Oh. Là, sé tot étonâ. Vouè ta se bout tchak sen. Oh. Cuiado. Mé sé mon pré. Ah, vouè. Vouè que t'a pleu. Yo sé trè bien le pô pin chacha. Yo me chèn de pto de rin. Vouè fô désidâ. Sé un, sé o. N'a pa mé de tan a pèrdre. Vouè u jamé. É vouè compré ? Mé, tsô pou, tsô pou, é pa d'âdje qui tsourche pache. Ti un bon parin, travailleur, protse d'ardzin. É bin, yé ti d'acô, ma y piro rari. É pa che crepia que mé.